Ama, ina, ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Falukha zui ita ba gangerenua Basö-basö Dödö ba channel YKB Balinias. Ba fatua lö ufa'ema zi tobali angerenuada, ba da talau mangandrö, ena'ö yamola khöda wa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö. Mangandrö ita. Ba wa'omasimö khöma Ama Lowalangima ba zorugo, lö tebulö masuno Ndra'ugö me no Ya'ugö razoma sangöhöli ya'aga, ba lö sulö soroi ndra'aga fangandrö saohagölö. Ba hiza Ama, amolakhö wa'atuatua, me edöna mangerenusi daroma limö sadogo-dogo. Amolakhö wa'abölö, irege tola mafalua ia daroma limö andrö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Fa'owua genonimö, ena'ö tola ituraigö daroma limö si faudu ba zomasi Ndra'ugö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba zura Buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Gestera faza 2 ayat 19 irugi faza 3 ayat 16. Ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö tesöndra ia ba zura Gestera faza 3 ayat 2, imane taroma li Lowalangi: Ba dozi enoni razo si so ba gödo khö razo, ba latuhi danö ba lafalögu tou ira föna Hamano. Me no oroisa razo da'ö ba khönia. Ba Morodekhai, ba lö ituhi danö, ba lö ifalögu tou ia. Si mane da'ö daroma li nibaso, ba si tobali tuho, ya'ia da'ö fa'aro dödö. Rina, no samösa fagawe sokhö fa'aro dödö ba zi no mufakhoi. Lö khönia falimosa. Samuza inötö, tetuyu ia andre tobali mandru, sangosisi'ö sambua lala halöŵö. Ba me i'osisi'ö laporan pertanggungjawaban, tesöndra zi lö enahöi. Ya'ia mo'amakhaita ba mböli zoguna no mu'ebua'ö mböli. Na ifaeusi mböli zoguna andrö, aboto ba dödönia wa tesöndra wangebua'ö böli ba zanandrösa ba zoguna andrö. Möi ia khö kafalonia ba ihaogö wamatunö. Morodekhai, no samösa ia zokhö fa'aro dödö, ba satulö, ba samati khö Lowalangi göi. Me irongo so wa'afökhö dödö moroi ba zi darua genoni yomo khö razo, ba i'ombakha'ö khö Gesitera. Irege no tola latimbagö wa'afökhö dödö andrö. Si manö göi fefu zagalaŵa fetaro mangalulu khö Hamano. Ba lö ifalua wangalulu Morodekhai andrö. Me aboto ba dödönia wa ha khö Lowalangi mangalulu, tenga ba niha gulidanö. Abua atö wamalua fa'aro dödö. Mendrua manö na oi faehu-faehu warange ba zi fasui ya'ita. Hiza, fa'aro dödö andrö no sambua famosumange khöda da'ö ia. Niha saro tödö ba zi no mufakhoi, no sambua tandra ba wo'angerenusi lala wa'auri sero ma'ökhö. Me banua Zo'aya ita, si lö tola lö mu'okhögö wa'aro dödö andrö, me da'ö tumbu ia moroi ba wanema'öda famati khönia, ba faudu göi ba zomasi Ia. Ndrege da'ö daroma li, talau mangandrö. Ma'andrö saohagölöu Yesu Keriso, daroma limö ba zi no mufa'ema ba khöma. Lö tebulö ma'andrö khöu, amolakhöma wa'abölö ba fa'atuatua. Irege dania tola mofozu ba molualua mafalua daroma limö andrö. Saohagölöu Yesu Keriso, ba döimö no mangandröga, yaduhu. Si manö gangerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö tatureheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafaosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. U'owai ita fefu, ya'ahowu.